Morning. BCBC kanmah ca hin cu a sunglawi tuk e. Grand opening le Tin Jubilee kan tuahmi chungah hin na kan telpi ca kan lung a lawm tuk hringhran. CBC USA General Secretary na kan telpi ca hin thluachuahnak tampi kan co ti. An thei hngal lo mi zong khan um ve lai ca khan te, mah ca khan na min le na ratnak Khrihfabu le state na kan chim kho lai maw? Siseh, kai lawm, a hmasa bik ah atu bantukin hi nan biakinn thar luhnak le kum 10 nan tlinnak Tin Jubilee ah ka vun tel khawh ve ca te, caan ṭha ka petu Pathian cungah le Khrihfabu hruaitu ka sawmtu nan cungah kai lawm tuk ti kha van sim hmasa ka duh. Le keimah ka min cu Ceu Lian Thang ka si. Hi ka CBC USA ah atu General Secretary ṭuan ve mi ka si. Mah ka ṭuan hlan ah hin Dallas ah Texas Chin Baptist Church ah pastor a ṭuanmi ka si. Thank you, kan i lawm tuk na. Hi bantuk Khrihfabu pakhat nih hin thil lianngan a tuah tikah khan te, zei bantuk kha dah nangmah pumpak na ca khan dah sullam a ngeih na kan chim kho lai maw? Okay, si nan theih bantukin CBC USA cu Khrihfabu tampi nih kan i fun i te, kan i funnak bu kha si. Khrihfabu a ṭhancho paoh kha CBC USA ṭhancho zong kha si ve. Hi atu bantuk i Khrihfabu nih a biakinn thar te hna nan van cawk. Cun Khrihfabu hna kum 10 nan tlinnak thil nan tuah i ti. Khrihfabu i teinak nan hmuh paoh kha CBC USA nih teinak nganpi kan hmuh tiah kan ruah i a hlei in Pathian thluachuah a si. Kan miphun le kan ram ca hi kan thazaang nganpi a si ti khi ka hei hmuh khawh caah khan te. Cu kai lawmhnak nganpi pakhat si. Hi bantuk hin Khrihfabu nih thil lianngan a tuah ve tiah khin community ca lawng, community ca zong khi si ko seh la te. Cun kan pawngkam ummi kan unau hna, miphun dang ca zong si seh maw? Khi zei bantuk khan dah a sullam dah a ngei ti khin na hmuh? Na ka hal duhmi te ka van in tlen kho lai maw ka thei lo nain te. Atu cu Pathian nih a kan zaangfah i US ah tu hi kum 20 renglo ka um ve cang le Khrihfabu ah hin kan resource tampi maw kha kha a um tiah ka ruah. I kam khat lei in Pathian thluachuah kan pek i chawva zong tampi kan nei te. Cu a hlei in atu kan fale nanmah hna bantuk maw khi intellectual khi ca thiammi maw kha tampi nan um tikah hin hi hi khoika pawh hman khawh nan si cang. Cucaah cun community ca zongah a ṭha, cun kan miphun le kan ram ca zongah a ṭha i, khi Laitlang Kawlram le ummi ca zongah khin tampi khi resource maw tampi kan neihmi hi hi a biapi bik hin te, a sunglawi tuk ti khin ka hmuh ning seh le te. Na ka hal duhmi ka kheng kheng lo ka thei lo. Kheng, kheng. A donghnak kan hal, pakhat te hal kan duh rih mi cu tuni program kan tuah dingmi vialte ah khan te, mah chung vialte chungah khan zei kha dah experience lai na ngaih bik? Okay, siseh, kai lawm. Atu va kan rak phan i maw, Indianapolis in kan rak ra i tu kan phan i tu hi a rauh hlan ah khan hi grand opening cu na theih ko i te. Khi ribbon tannak te hna maw a um lai kha, kha very exciting, okay. Ya, si tiah ka ruah i America te hna i maw, Israel miphun Pathian nih nan lamhmi vawlei kan pek hna lai ti bantukin kan lamhmi vawlei maw kan ta van can i, biakinn hna kanmah kut van phak timi kha kan van on dingmi zong kai ngaingai pakhat. Cucun thaizing zong khi te nan sinah cam ding ka si. Thaizing zong a sunglawi tukmi Mother's Day a si, nan sinah kha caan hmang kho ding ka simi zong hi a sunglawi tuk i tu chan nan ka sawm mi hi keimah khi very exciting khi keimah zong ka van ngaingai le kai lawm ngaingai. Caan ṭha na kan pek caah khan kan lung a lawm tuk hringhran timi kha a donghnak ah chim ka duh. Siseh, ka zong tampi kai lawm ve maw.